Corona tuniluutsinnaveersaarniarlugu Nuummi ullormiit ullormut killilersuutit atuutsinneqalermata imerniartarfiutillit neriniartarfiutillillu aningaasarpassuarnik annaasaqarput. Vi antager, at vi kommer til at miste... Ullut 14-it ingerlanerinnaanni 2 millioner koruunit missaannik annaasaqassalluta naatsorsuutigaarput. Aalisartut piniartullu ullorsiornerannut tunngatillugu Ilulissaniit aamma nutaarsiassaqarluta ataasinngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Piffissap imaalinera aamma tassaasarpoq julefrokostit ataatsimeersuartitsinerit inuillu festiataarlutik illoqarfiliaasarnerisa nalaat. Tamannalu neriniartarfiutillit imerniartarfiutillillu aningaasanik isaatitsivigilluartarpaat. Coronali tuniluutsinnaveersaarniarlugu Nuummi killilersuinerit arfininngormat atuutilerput. Ilaatigut inuit 20-iinnaat katersuuteqqusaalernerannik kinguneqartut. Imerniartarfiutillit neriniartarfiutillillu ullormiit ullormut killilersuutit atuutsinneqalermata aningaasarpassuarnik annaasaqarput. I løbet af 12 timer skal vi omstille vores virksomhed. Nuummi Hotel Hans Egedemi piffissap imaalinera inussivissaalluartaraluarpoq, aamma maani ataatsimeersuartarfimmi. I dag har vi kun 20, og det... Ullumikkut maaniittut ajoraluartumik 20-iinnaapput. Aamma sapaatip akunnera naallugu taamaassaaq. Nalinginnaasuuppat tallimanngorpat arfininngorpallu julefrokostertussanut piareersilerissagaluarpugut, aamma taamaattoqassanngilaq. Ajoraluartumik illumi susoqarpallaanngilaq. Tassami inimi ataatsimi inuit amerlanerpaamik 20-t ataatsimoorsinnaapput, soorlu aamma maani unnuisarfiup neriniartarfittaani, naleqqussartariaqarpullu. Vi forsøger at få gæsterne ind i Neriartortussat eqimattakkaarpagut, soorlu arfinermut ilaat nerisinnaapput, tulliilu arfineq-pingasunut. Tamanna aningaasatigut annaasaqangaatsiarnermik kinguneqarpoq. Vi antager, at vi kommer til at miste... Ullut 14-it ingerlanerinnaanni 2 millioner koruunit missaannik annaasaqassalluta naatsorsuutigaarput. Neriniartarfik alla manna imerniartarfiutigisoq Killut Nilak A/S-imit pigineqarpoq. Tamatuma saniatigut imerniartarfiit marluk maani ingerlatarineqarlutik. Takusinnaasatsitulli suna tamarmi qaminngavoq. Årsagen til, at vi lukker, det er, at vi kan... Inuit 20-iinnaat isersimasoralugit suliffeqarfiuterput ingerlassinnaannginnatsigu matunitsinnut tunngaviuvoq. Inuimmi 20-illuunniit isissanersut qulakkeersinnaanngilarput. Sapaatip akunneri marluk matoqqatitsisariaqalerneq 1,5 millioner koruunit missaannik Nilak A/S-imut annaasaqaataassasoq piginnittup ilimagaa. Inuimmi 20-illuunniit isersimagaluarpata sinneqartooruteqarlutik ammasinnaanngillat. Hvis vi bare tog udgangspunkt kun i weekenden, hvor det er der, vi er mest sikre på gæster. Sapaatip akunnerata naanera inoqarnerpaaffigisartagarput assersuutigeriartigu. Inuup ataatsip 800 koruuni unnuup ingerlanerani atussappagu. Qaammallu ataaseq killilersuisoqassappat, taava 128.000 koruuniinnaq kisitseriaasera eqqussappat isertissavarput. Taakkuluunniit Nukissiorfinnut akiliutigisartakkatsinnut naammanngillat. Altså, det kan ikke engang svare til vores regning til Nukissiorfiit. Imerniartarfiit neriniartarfiillu siullermeerlutik matoqqatinneqalinngillat, siornami aamma matoqqatinneqarput. Siornamulli sanilliullugu coronavirusi eqqarsaatigalugu nunatsinni misilittagaqarnerulersimasugut imerniartarfiutilik isumaqarpoq. Assersuutigalugu nunarput tamakkerlugu akiuussuserneqarsinnaasut 66 procentii tamakkiisumik kapitereernikuupput. Nu har vi både vaccineret... Massakkut akiuussusersuisoqarnikuuvoq coronapasseqarluni, misissortittoqarsinnaallunilu. Aamma Hotel Hans Egedemiut paatsuungapput. Smitten er i dag primært i børnefamilier, og det er jo Ilaqutariit meerartallit akornanni tuniluuttoqarneruvoq, taakkulu nalinginnaasumik neriniartarfinniittanngimmata killilersuiffiulernerput uniuinerusoraara. Taamaattumik neriniartarfiutillit kissaateqarput. Mit råd vil være, når der er smittetryk, så kræver vi Tuniluuttoqalersillugu coronapassip misissortinnerulluunniit takuteqqaartarnissaa siunnersuutigisinnaavara. Tuniluuttuerutiimigaangalli pisariaqarunnaartarmat inuit kiffaanngissusaat uterteqqinneqarsinnaavoq. Jamen, så stopper man. Så giver man folket friheden tilbage igen. Nuummi killilersuipiluulernerit neriniartarfiutillit imerniartarfiutillillu millionilikkaanik annaasaqarfigereerpaat. Pisortalli piffissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu pilersaarusiortariaqartut taakkua kissaateqarput. Nalorninermi suli annaasaqarnerunermik kinguneqartarpoq. Vores kunder er usikre. Pisisartut decembarimi susoqarnissaa nalornissutigaat, taamaattumik taamaatitsiinnartoqaqattaarnissaa ilimagilluinnarpara. Taavalu maannakkut peqqinnissamut naalakkersuisoq Kirsten L. Fencker toqqaannartumik attaveqarfigissavarput. Kirsten, neriniartarfiutillit imerniartarfiutillillu ullormiit ullormut killilersueriasaalernersi paasisinnaanngilaat. Tunillatsittut amerlasuut meeraapput akiuussuserneqarsinnaanngitsut. Sooruna neriniartarfinni imerniartarfinnilu killilersuinissaq taava pisariaqartoq? Siullermik qujanaq maanga nassuiaataqarpunga. Nuummi annertuumik tunillaassuuttoqarpoq, sapaatip akunnerata kingulleq ullut pingasut ingerlanerinnaanni 100 sinnerlugit nassaarineqarput. Taamaattumik tuniluunneq sukkasoorujussuarmik ingerlammat, testerinerillu, misissuinerillu angummannit ajuleqqallutik, saniatigut peqqinnissaqarfimmi ulappullutik coronavirusiinnaanngitsumik virusit allat aamma ulapititsisut, illersorniarlugit aalajangernikuuvugut taamatut sakkortuumik sukkateriniarluta. Ulluinnarni inuussutissanik pisiniarfinnut isertartut, neriniartarfitulli isertartutut killilersorneqanngillat. Sooruna neriniartarfinni imerniartarfinnullu isertut, soorlu coronapassi misissortinnerilu nakkutigineqarnerusinnaasut, taama killilersuisoqartariaqartoq? Tassa oqaatigereerikkattut ullut sivikitsuaraannaat iluanni tuniluunneq sukkasoorujussuarmik ingerlavoq. Tassani uppernarseqqiinnarparput Delta-varianti qanoq sukkatigisumik tuniluussinnaanersoq. Meeqqat 12-inik ukioqanngitsut, kapitinneqanngitsut, akunnerminni tuniluunneq sukkasuumik ingerlanera takuarput. Taakku angajoqqaaqarput, angajoqqaat inersimasuupput, angajoqqaat suliartortarput, kaffisoriartarput, meeqqatik ilagalugit, taamaattumik tuniluunneq sukkasoorujussuarmik ingerlasinnaasoq pakkersimaarniarlugu sakkortuumik killilersuilluta aalajangerpugut. Neriniartarfiit tassa uani apeqqutigivakka, pisiniarfiillu assigiinngeqqutaat tassani imaappoq neriniartarfinnut coronapassi taavalu misissortissimanermut uppernarsaat misissorneqarsinnaapput. Pisiniarfinnullu aamma inuit taama aamma killilersorneqarnatik. Sooruna assigiinngitsumik killilersuuteqartoq taakkua? Pisiniarneq neriniartarfinnilu imerniartarfinniinnerlu periutsit assigiinngitsuupput marluk. Pisiniartarput nioqqutissat amigaatitik tiguriarlugit akileeriarlutik aneqqittaq. Neriniartarfinni imerniartarfinnilu ingilluni nerilluni sivisuumillu issiaqqaarluni aatsaat anisaq. Sualummillu imerniartarfimmi nuannaarniarluni imigassartorluni imerniartarfinniittarput. Malugisimaalaalerlutillu killeerusimaarneq aamma pilersarluni. Taamaattumik assigiinngitsuupput periutsit. Aap. Piffissap imaalinera neriniartarfiutillit imerniartarfiutillillu isaatitsivigilluartaramikku killilersuipiluulerneq uggoraat. Akiuussusersuilluartoqareersoq inuit katersuussinnaasut 20-nut killilersorneqalerput. Sooruna 20-usut assersuutigalugu siornatigutulli 100-uunatik? Tassa oqaatigereerikkattut tuniluunneq sukkasoorujussuarmik ingerlammat peqqinnissaqarfillu artukkeqqalluni massakkut virusit allat aamma peqqutaallutik, misissuinerit, testertinnerit kinguaattooqqallutik pisut illersorniarlugit taamatut sakkortuumik killilersuigallarpugut. Aap. Sooruna killilersuinerit atuutsinneqalersillugit innuttaasut imerniartarfiutillit neriniartarfiutillillu nalorninnginnerunissaat anguniarlugu alloriarnissaq tullia soorlu ullut 14 qaangiuppata killilersuinerit eqqarsaatigalugit susoqassanersoq erseqqinnerusumik paasissutigisinnaaneq ajorissi? Tassa tuniluunneq qanoq ingerlassanersoq siulittorsinnaannginnatsigu ullut 14 qaangiuppata qanoq inissisimassanersugut naluivipparput. Aamma takoreerparput qanoq sukkatigisumik tuniluunneq ingerlasinnaanersoq. Taamaattumik oqaatigiuminaappoq ullut 14 qaangiuppata qanoq pissanersugut. Kisianni oqaatigisinnaavara ammaakkiartornissatsinnut pilersaarutit septembarip pingajuanni saqqummiussarput suli atuummat ukiup naanissaata tungaanut. Aa. Taanna allanngunngilaq. Yes. Aamma siunnersuutigineqarpoq imerniartarfinnut, neriniartarfinnulluunniit isersinnaasut killilersunngikkaluarlugit coronapassip imaluunniit misissortisimanermut uppernarsaatit atorneqartarnissaat aaqqiissutissaalluartoq. Tamanna aqqutissaava? Oqaatigisinnaavara GE oqaloqatigalugu aallartikkatsigu. GE-llu ilaasortatik peqatigalugit uagut peqatigaluta coronapas nakkutigisarnissaanut qanoq periuseqassanersugut, tassa GE-kkut suleqatigalugit pilersaarusiorneq aallartisarparput. Taannalu qujamasunneqaaq suleqataarusummata. Taannalu inisseriarpat killilersuinerit aamma allatut isikkoqarsinnaasut qularinngilara. Aa. Kirsten L. Fencker, qujanaq peqataasinnaagavit. Nunatsinni tunillanneqarsimasut katillugit aatsaat taama amerlatigipput. Kisitsisit nutaat ullumikkut saqqummiunneqarmata 49 nutaat tunillanneqarsimasut Nunatta Nakorsaaneqarfianiit nalunaarutigineqarpoq. Nuummi tunillanneqarsimasut nutaat tallimanngormamiit ullumikkumut 48-upput. Maniitsumi ataaseq tunillanneqarsimasoq paasineqarpoq. Nunatsinni tunillanneqarsimasut taamaalillutik aatsaat taama amerlatigalutik 155-iulerput. Nakorsaaneqarfik naapertorlugu illoqarfiit pingaarnersaanni atuarfeqarfinni tuniluuttoqarneruvoq. Kangillinnguit Atuarfianni sapaatip akunnerini marlunni kingullerni tunillanneqartut 30-upput, Nuuk International Friskolemilu NIF-imi tunillanneqartut 16-iullutik. Nuummi atuarfiit sinnerini tunillanneqartut sapaatini akunnerni kingullerni marlunni sisamat qulingiluallu akornanniipput. Ilinniartitsisut meeqqat atuarfianeersut kattuffianni IMAK-imi siulittaasunngorniunnerup kingorna nutaamik siulittaasortaarput. Maniitsumi Atuarfik Kilaaseeqqami pisortaq Elna Heilmann ukiortaamiit ukiut tulliuttut sisamat siulittaasuussaaq. Siulittaasunngortup ilaasortat tatiginninnerannik qutsavigai neriorsuutigalugulu ilinniartitsisut inuiaqatigiinni oqallittoqarnerani tusaaneqarnerunissaat suliniutiginiarlugu. Inuiaqatigiinni tusaaneqarnissarput pisariaqarpoq. Ilinniartitsisullu atugaasa pitsaannginnerat paasineqartariaqarpoq. Ilinniartitsisut sulinermi timikkut tarnikkut atugaat malugineqartariaqarput aamma akissarsiat tungaatigut, Elna Heilmann oqarpoq. Taassuma ilaatigut eqqaavaa ilinniartitsisut kissaataat pisariaqartitaallu Naalakkersuisunit tusaaneqarneq ajortut atuarfiit pillugit inatsisiliortoqartillugu. Biilit dieselimik benzinamillu ingerlatillit 2030-mi atorneerutissapput, Siumut taama isumaqarpoq. Innaallagiartortut taavalu innaallagiamik ikummatissanillu akuleriissillugit ingerlasut akitsuutaat peerusuppaat. Biilit benzinaannarmik dieseliinnarmilluunniit ingerlasut silaannarmut mingutsitsinerat sualuppallaalerpoq. Biilinik tuniniaasartut suleqatigalugit tamanna allanngortinneqassaaq, Siumup politikkikkut oqaaseqartartua taama isumaqarpoq. Biilit innaallagiaannarmik taavalu innaallagiamik ikummatissanillu akuleriissillugit ingerlasut kisiisa atorneqalernissaat taamaaliornikkut anguneqarsinnaasorineqarpoq. Kalaallit Nunaanni politiit kisitsisaataat malillugu nuna tamakkerlugu biilit benzinamik dieselimillu ingerlatillit siorna 4921-upput. Taakkua saniatigut innaallagiaannarmik taavalu innaallagiamik ikummatissanillu akuleriissillugit ingerlasut katillugit 977-iullutik. Kalaaliaqqat 22 1951-imi misiliutitut Danmarkimukartinneqartut sinnerisa arfinillit ministeriunerup Mette Frederiksenip pisortatigoortumik oqaaseqarluni utoqqatserfigissappagit pissusissamisuussasoq misiliutigineqarsimasut ilaat 76-inik ukiulik Kristine Heinesen isumaqarpoq. Oqaasinnguilluni utoqqatserneq aningaasanik taarsiissuteqarnermik malitseqassasoq ilanngullugu neriuutigineqarpoq. Kristine Heinesen massakkut 76-inik ukioqartoq 1951-imi kalaaliaqqanut 22-nut ilaalluni misiligutitut Danmarkimukarpoq. Nunatsinnut uteruni maligassiuisussatut qallunaat oqaasiinik ilaatigut ilinniartitsissasoq siunertaalluni. Nunatsinnulli uteqqinngilaq. Ministeriunerup Mette Frederiksenip oqaasinnguilluni utoqqatsernissamut pilersaaruteqalernera taassuma pissusissamisoorsoraa. Det er i orden, hvis hun siger fysisk, gerne vil se os fysisk. Ornigulluni takorusukkaatigut ajunngilaq, kisianni tamatta Danmarkimi najugaqarpugut, taamaammat Kalaallit Nunaannut nassassavaatigut. Taamaaliorsinnaavoq. Ministeriuneq Mette Frederiksen siorna decembarimi allakkatigut utoqqatsissuteqarpoq. Pisortatigoortumik oqaaseqarluni utoqqatserniarnersoq Folketingimi ilaasortaq Aki-Matilda Høegh-Dam sapaatip akunnerata uuma siuliani apeqquteqarmat ima akivoq. Aap, meeqqanut misileraataasimasunut taamani aalajangernermut kingunerluuteqangaatsiarnermik nalaataqartunut utoqqatsernerup ornigulluni erseqqissaatigineqarnissaata pissusissamisoornerata illugiinnit soqutigineqarnera tusaavara. Tamannalumi Kristine Heinesenip amigaatigineqarpaa. Det er selvfølgelig. Altså, jeg mener, det er også meningen, at Aap, soorunami. Tamannami aamma amigaataavoq. Allagaqarnera ajunngilaq, kisianni aamma isigaluta utoqqatsissuteqartariaqarsoraara. Allakkatiguinnarmi utoqqatsertoqarnera naammassineqanngilaq. Jo, det er rimeligt nok. Tassami naleqqutissaaq. Allagaqarluni utoqqatsertoqarsinnaajuaannarpoq. Kisianni toqqarluta oqarnissaa tamanna pissusissamisoorsoraara. Suliarmi naammassineqartariaqarsorineqarpoq. Ja, det betyder, at nu har hun virkelig ment, at hun... Aap, tassa utoqqatsernini ilumoorussimassavaa isitigullu isigaluta. Soorlu nukappiaqqanut Godhavnimiissimasunut taamaaliortoq. Nukappiaqqat Godhavnimiissimasut danskit naalagaaffiannit pisortatigoortumik utoqqatserfigineqaramik 300.000 koruuninik aamma taarsiiffigineqarput. 1951-imi kalaaliaqqat misiligummik Danmarkimukartitaasut 22-usut sinneri arfinillit aamma taamak pineqartariaqarsoripput. Ja, så betyder det, at sagen er slut. Aap, suliap inerneqarneranik isumaqassaaq matuinneqavilluni. Tamannalumi Christine Heinesenip pingaaruteqarluinnarsoraa. Jo, det er meget, meget vigtigt. Tassa ukiorpassuarni pisimasut taakku nassuiaatiginiarnerat sakkortusimavoq. Pissutsit assigiinngitsut eqqaaneqartarput. Tamannalu pillugu ilaquttat oqaloqatigineqartarlutik tamannalu sakkortusimavoq. 1951-imi kalaaliaqqat 22 misiliutigineqarlutik Danmarkimukartitaasut akornanni arfinillit sinneruttut tamarmik massakkut 80-it missaannik ukioqarput. Aalisartut piniartullu ullumi ullorsiorput. Tamanna Ilulissarmiut unammissutinik arlalinnik malunnartippaat. Qaleraleqqaanniunneq ukiuni siuliini misilinneqarsimanngitsoq ullumi unammissutitut ilaavoq. Kingulliulluni aallartoq siullersaalluni nuannarineqaqaluni tikippoq. Sammuku taaman suliaangamik. Hii. Hii. Ilulissani aalisartut piniartullu peqatigiiffii marluk IAPP aamma IQAPP ullormik malunnartitsipput. Uani SQAPK-p ataani peqatigiiffik IQAPP malinnaaffigaarput. Taakkua siornatigut misilissimanngisaminnik ullumi unammipput. Aalisartut ullorsiorneranni nalinginnaasuuvoq aqqusaarniuttoqartarnera, taava nutaatut misilissimavoq qaleraleqqaanniutitsineq. Taanna aatsaat ingerlanneqarpoq, aamma soqutigineqarmat malunnarpoq. Qaleraleqqaanniuttut qulit missaanniittut pissangasunit raatiuaqqakkullu naalaartunit utaqqineqarput. Ningitsineqaratik aallarnikuupput quleqeqqa. Taava sukkanerpaamik tassa pisaqarsinnaasoq ilimanarsingajalissooq. Aarillumi qaleraleqqaartoq siulleq nuivoq. Qaleraleqqaartoq aalisaatissaminik 26-nik oqummersalinnik ullaaq ningittakkiorsimalluni oqarpoq. 26, november 26 aamma inueqarama taanna ullorsiornerma tatinniaannarlugu aamma 26 oqummersartalernikuuvoq. Ajugaasoq unammisussat aallakaammata aallarsartut akornanniinngilaq. Taannami inortuilluni aallarpoq. Taamaammat ningitani nukingernermik peqquteqarluni saarlisaartulersimanngilai. Ujaqqiinnarpakka aamma inortuillunga tikiukkama pisariaqanngilaq saartukujuulernissaa unammeqatinnut angummanniaruma. Minutsit tallimaanngitsulluunniit ningitani ningisimareerlugit amuarpai. Pisaqarsimagamilu timmut tamannguat aallarpoq. Unammissut qaleraleqqaanniunneq aatsaat misilinneqartoq ajugaasup pissanganartutut taavaa. Tassa nuanneqaaq aatsaat aamma misilinneqarami taamanna unammersuarniusalluni pissanganarlunilu nuanneq. Ajugaasup suna pinnattassarineraa unammisitsisut isertuuppaat. Ilulissani qaleralinniat piniartullu peqatigiiffiat tallimanngorpat unnussiuaartitsilerpata aatsaat pinnatsitsisoqassaaq. Aalisartut piniartullu ataqqinartut ullorsiorneranni Qanoruumiit aamma pilluaqquagut. Aqagumut silassamik ilimasaarut tullinnguuppoq, unnussiorluarisi.